अरे माई। हाँ, हाँ, भा रही माँ। अब कुल तैयारी होइ गवा बाटे, काल में जाए के बा। अरे माँ, भा रही थी, गर्दा लागे तो खराब अरे हो। जमा सामनवा सब देहे हैं, ओके कैसे जाए वो कुल? सामनवा केहू के गिन लाई चला। सामनवा है, जौन जाए तो ले जाए, धर दिए घरा पर। एक जगह तकिए दे, हम बतावा, लोग परदेस से लेके आवत हैं, हम घरे तकिए ले जाए। घरे धर दिए, कर दिए, ले धर दिए, कर दिए, लाई घर है, गाड़ी में छूट गई। वही छोड़ी। एक बेड बा, हाँ, पूनम बा के, कितना सामान जाए कुल जैसे। अरे तुम कहाँ थे, ले लेवा कर, लेके धर देवा, धर दिए घरे। हमार जी मना कहत ना, कि टिकटवे कैंसिल कर दी सारे के। इहो। हाँ, सब सामान वापस कइ दे, के ढो के ले जाए। टिकट कटाए 4 महीने पहले, ढो के भी दे। अब आओ क्यों ऊपर करे बहिन? अबे दो जना आओ कहे हैं। तब? तब दो जना कहे हैं। दो जना कहे हैं, अब सब सामान ले जाए के, अगर इतना उतना होए ना, इतना थोड़ा बहुत। खाए ना अब रास्ता में। हाँ, खा लिया, मौका खा लिया वो। उनका सामनवा खाए ना, वो नहीं ना खा। अरे, कह दो, जा पहुँचे पर फोन कर दो ना कि जौन तोहार समनिया ले के गाड़िया मा चोरी भई देखो। गाड़िया ऐसे ना चोरी हो जाए। गाड़िया ना कहा थे, गठरिया चोरी। ये का बेगिए भरवाई ले। जाए का भाई। जल्दी करा भाई, एको जने आ जाए, कहीं बाहर ले जाता, टाइम में आ बैठे मेरे पास। उल्टा जिन धरा, ये धरा। हाँ भाई, को आई जाए, दिक्कत हो जाए। वो छोलता बाटे, ऐसे सीधा बा। अरे, ऐसे सीधा बा। ऐसे जाए, वैसे ना जाए। नहीं, जल्दी भाई चक्कर निकला भाई। एक दिन कहे हमसे आवे के, वहाँ वो आइ जाए हैं, तब कहीं भाई हमारो ले जा, नहीं तो न बने हमसे। के बा हो? का भैया? के बा घरा में? हाँ, बाटी तो। आई? आवा। अरे, त सूरज रमैया हन का तो हरे? जय राम भैया। हाँ, जय राम। काल जाई? हाँ, हाँ। बाकी गाड़िया ना, हाँ, टिकटवा नाई कंफर्म होता हमका। कहा थई ना, हाँ। एक्के हमार सामान बा, लेहे जाते। अरे भैया, बोले टिकटवा नाई कंफर्म है। अरे, तो गाँव है भाई? का भैया, का एक्के सामान ऐसे जिन, नहीं जाए देवा, अगर दुआरे आए हैं, पहले पूछ ले, छोटवार सामान होते, जेबो एमे भर ले है, अरे, हम जाने थे का नहीं है। हम जाने थे कुल। भैया बतावा, का सामान बा? बा, ले के आवत है, एक छोट सामान बा। छोटवा सामान ले जा, बाद में कहा जिन कुछ। हे, ले के आवत है। ले आओ भाई, ले आओ, भले ले आके नाच का। हाँ। अरे तो पंखा न अमाए भैया। देख। ये अमाए पंखवा। पंखवा ना अमाए, लिखे ले है भैया। ए भैया, तो देखा रिसिया जिन भैया, हम पंखा ना ले जाए पाउब। देखा वो भाई हिलत बाटे, जाए का? माई कहे तो ले जाए। पहले अरे सुना, हम ना कहा भैया। 4 महीने पहले टिकट निकाले हैं, एक सीट बा, दो जने ऊपर जाए हैं, दो ठे मेहरारू हैं, दो जने हम हैं, चार ठे बैग बा। अब ई पंखा कैसे जाए? हम देखा लाई। का बताई तुम्हें के बा, उठिए ने बहुत उम्मीद हम कह रहे हैं, हम कहे भैया ले जाई, बचाए के रहे, सोचे ले सके छो। नहीं नहीं भाई, पंखा उनको ना जाए। पर ना, अब बड़ाई बढ़िया, वही ठीक है, हम सब, पंखा ना जाए। जब मेहरारू कहत ना जाए, तब का हो जाए भाई? कैसे ना जाए? जाए? ले जाबा, कबो तोहर जरूरत पड़े, तो हमहू ले चला। ए भैया, हम इतना बड़ा सामान न देब, न हम तोहार ले जाब, तू पंखा ले जा भाई, तू रिसिया या खुसी, हम पंखा न ले जाब। तो न ले जाबा। अब भाई ले जाओ, पहुँच जा, शुरू हो जाए मेहरारू झगड़ा। ले, गाँव भर ढो के लेके लाए हैं, हम न ले जाब। अरे, हम कुछ दे दे, 100-50। अरे भैया, पैसे की बात ना, हम न ले जाब। यार, दोनों पर हम झगड़ा हो जाए, का फायदा है? जा भैया, जा, तो जा। हूड़ा भारी है। हाँ, हाँ, तो कौन बात है? जा, जा। हम ऐसे जब हमें जाए जाएगा, कौन हमें लगे कमाओ, वो हम ले जा हाँ, हाँ, मैं जरूर ना, हमारे लेन के जा अरे, हम जाए, हम ना ले गाँव जाए। चार जना कह रहे हैं, हमार सामान ना ले जाए। हम ना कहब ना, लेकिन कौन जरूरत? हमें लगे आज कमाओ, कमाओ ना ले जा भाई। आज मोबाइल करब, हमारो जल जाए। ऐसे एक दिन और तो जहाँ पंखवा, हम जान बूझ के रख दे रहे, वो नहीं किए। हाँ, सही, सही बात। पहुँचे ना, हाँ। सड़किए पहुँचे ना, सड़किए, घर ना पहुँचे रहे, उनकर माई आए थे, "का भैया, आई गया? अरे, कैसे ना जाए भैया, आई गया, पंखवा लिया है।" अरे, ये कौन बात है? ना सोचे ना कि हाँ, वो जियरा कैसे थे, जो सीधा पहुँचा। अच्छा, ऐसन करा, अब कुल पैक होइ गा बाटे ने, अब तो लागत समय खतम हो गया, अब कौनो ने आए। का भैया? जय राम भैया। जय राम। और भैया? कौन गाड़ी उतरा है? गाड़ी से का उतरे है? तू तो ऐसे लागत है ना? हाँ। जैसे जौन वो सीरा ना मरते न। खेत में काम कर रहे हो। सीरा ना मरते जली लगाई के। अरे हाँ। पहले तो ये हम कहे वही ले आगा जल्दी है। कहाँ बैठा है? अरे तू जनता ही है ना, कुछ ना। अरे भैया, ऊपर उड़िया रहा है, मेरे को दो बात में सुनाए। अच्छा, अरे देखा, अच्छा। का हो भैया, तू तो ऊपर बैठ गया है चुल्हवा पे। अरे तो हम तो बैठा है, तो हम बैठे, हम नहीं बैठ लिए भाऊ। अच्छा। ठीक बात है। हाँ। जाता परदेस का? हाँ भाई, तो कैसे मालूम है? अब भाई, गाँव में घर है, हमरे मलकिनी को काहे लगा, वो आज परदेस जात हन, जा मिल ले, जात हन तो उनको देख ले, एक बार पूछ ले अपन। तो तब? हम कहे, "जाती पर पूछ लेते ही।" ऐसन करा भैया, हम मालिक नाही है ना। अच्छा, अच्छा। हमें दुइ दुइ मेहरारू जाते हैं, परदेस संगे संगे, अगर हम कुछ कह दे तो, तीन जने हैं? उन्हें पूछ लिया, अगर ऊ सब तैयार होइ जाए, ठीक बा, नहीं तो भैया हमरे पास सुनाए। मतलब तीन जन जात नहीं? हाँ, तीन जने। तब तो बहुत गया। एक ठे भाई करो मेरे और हैं, वो गए मछली चार, वो जाए। अच्छा, चार जने हुई है। तेहि नाते हम कुछ कहा नहीं, अगर दो मेहरारू तैयार हो जाए। का भौजी? का भैया? बाबा। जवैया थई, लेकिन सामान वामान दिहा जिन कुछ। अरे, एक्के सामान बा भैया। हम बहा दे गड़हा में। हमरे पास मात्र एक्के सामान बा ना। अच्छा, ठीक, छोटवार बा। सुना। ऐसे जेब में भराई जाए, में हिम्मत खताओ। ऐसे पैरासिटामोल दवाई हो? अरे, तो का संग में मारा का हुई? छोटवार सामान है, तबे अमाए में। जुगाड़ से छोटवार होइ सकत है। चल, ठीक, बताओ भाई, बता दे। बात ये है कि सुना थई सूरत बहुत मच्छर काटत है। केकरे मच्छर काटत है? अरे, हमरे परिवार। का भाई? अरे, वो तो मच्छरदानी लेके आई हम देवरी। ई मच्छरदानी हो गई? हाँ। तो सोचत रहे कि है, ले आता इसे। नाही भाई, एके जाए तो हम जाबे ना करब। ले भाई। मच्छरदानी जाए तो हम जाब ना। जब घरे मेहरारू रहे तैयार होत है। अरे, तो वहाँ से मच्छर काटत है तो का करते हो? नहीं। अच्छा, ऐसे करा, छोटका से पूछ ले पहिले, वो ले जाए ही। अरे, तो ऐसे कहा था, एक अपने कान्हे ले जाए सब उसे। सीधा उन्हें नहीं खवाए। उन्हें सीधा नीचे रखा है। हमार जवन सामान आए ना, हाँ, एकर नीचे बिछाए कर बैठ जा, चाहे ओढ़ जा। भाई, छोटका से पूछ ले। का भाई, ले जाबो का? नाही, हमसे ई डंडा डंडी न ले जाब। ले। अरे, गाड़ी में पहुंचा दे भाई। नाही, चला सूरत तक पहुंचा जा। बाप, तब सूरत तक पहुंचावत हो, तो का हम तोहार दे आए? तो सूरत में तो मिलत है ऐसी अच्छा अच्छा डंडा। बांस क कोठ बा हुआँ? हाँ, बहुत बा। तब ऐसे अगर बांस क कोठ होए, तो एक हम डंडा निकाल दे, इहे के ले जा। तोहे आइडिया बताई? हाँ। 200 रुपये ले जाई, उन्हें खरीद दे दे, 100 रुपये दे, 100 रुपये रख ले। 500 कहा था ना? हाँ भैया। मच्छरदानी में मिले थे, ऐसे मेरा 500 रुपये दे दे, और हम मच्छरदानी खरीद दे दे, कह दे, "भैया, तुम्हारे घर से तो है ना, वो भेज दे रहे हैं, ले ले।" तोहरो काम हुई जाए, उन्हों काम हुई जाए। 500 मिल जाए? हाँ, मिल जाए। 500 जब मिल ना जाए। मिले ना, हम लगाओ। घटे बढ़े तो सब लगाए ले। 1000 रुपये लगे, पहले तो हमसे बता दे होता भाई। अरे, सूरत है, सूरत, तो सस्ता मिले तुम्हें। जो कपड़ा पहने है ना, ये 400 मिले थे। अच्छा। हाँ, तो 500 रुपये हमें दे दे, और हम खरीद दे देबे, फोन से बता दिया ना। मच्छरदानी दे, एक तो अच्छे बता भाई, पैसे अब दे। इतना हम खरीदे है, हम और पूछे बड़े मलकिनिया से का करी है? पूछ लिया, अगर कहे ठीक बा, नहीं फिर तो ना भैया, टाइम ना बा, हमें निकल, देखा था 4 बजे बा। का मतलब तू एक लेने जाबा, हम पूछ के आई फिर तब। हाँ, नहीं एका त ना ले जाबे, तू जा, अगर तैयार होया तो आया, नहीं जिन आया, अट्ठा ताप्ती के, वैसे गाड़ी जाए वाली ना जौनपुर से। जा, हम तो सोचे रहे भाई जाता, एक ही सामान कहे रहे तो हमसे ले भी नहीं। पानी नहीं पीबा? का पानी जी तो पहले जो दिया नाहीं याद ही है। अब आए ले जा भाई, जो मेहरारू हमें जीने दे पहुंचे के बाद। जा, ठीक बा, जाते पूछे हम। अगर कहीं कि नहीं ना जाए तो नहीं आओ। और कहीं कि नहीं जा चाहे दे पैसवा, हम आई दे दे पैसे फिर। चलो ठीक। चलो। ठीक, जय राम भैया। जय राम भैया। ऐसे पहुंच जाता सब। ये बात जब बाटे है, गंगा भर का होए। हमारा बोल लिया हुआ था, "माई, तू है सब कैसे तुम्हारा बेटा जाता सूरत?" अरे, हम तो का है करे, हम आप सुन रहे, एक बात बताई थी। हाँ। ये दुनिया ने कहा रहे हमसे ना, रास्ता में, "जे हमार सामान लेके आए और लेके जाए, ओकर सामान हम लेके जाब, चाहे मटिए हो, तब लेके जाब, ओकर अलावा केहू न ले जाब।" हाँ, सही बात है वह। अब तय कर लू, चाहे जे आए भैया, हमार सामान एक जने है गउँवा में। वो बेचारू आवत है ना, वो उनका मेहरारू दो जने कुछ कुछ सामान बेचारू लेके आते हैं, लेके आवत है। ए भैया, सुना। हे बड़का भैया। ले। का तू? इन्हें के बता दिए? सपना देखत हन का सबे से। अरे नाही, सपना नाही देखत हईं। हाँ। अरे हो बताइन हैं, पड़ोसिन हैं जौन हईं। अब तो तोरे खेतवा में कहीं ना कि जात हैं सब जवन हो सूरत, उही हमार ननद बा, जानो। हमार ननद बाटे। पहले तो ऊपर से वो उतर जा, चूल्हा फूट जाए, रोटी अरे, इतनी वजन नाही है, हम इतनी नाही है, ओकर टेंशन जे जब से तू अच्छाई करे आए हो, मतलब बुराई करे आए हो? नाहीं भैया, हम अच्छाई करे, ई बतावा पहिले, हमार कुछ ले जाए के रखे, हमार ननद बा। देखे है कि भाई, ना? ननद वाली बात, बहन बेटी वाली बात बा त भैया, ऐसे समझ ले, अगर बहन बेटी वाली बात बा त कुछ ले जाइए। उनकर सामान ले जाब। अच्छा, बड़ी नीक बाऊ बहिनी, और बतावा कैसे बाऊ? ठीक है। केतना दिन भा तोहईं आए? हो गया 26 दिन। तो बहुत जल्दी चली जात हो कहीं तू। अरे, यहीं 2-4 साल रखवैया हउ का हमें सबके? छोटकी देवरनिया तोहार है का ई? हाँ। देवरान है? हाँ। बोलत ओलत नाई है? एगो है। हाँ? हाँ। आई मुँहना खोल तो देख ले, देखे नाहीं है भाई हम। रुको, हम जाए थे। ए, का मुंह देखा हमारे सामने रहो, हाँ, छोड़ दे। भैया तू बड़वार है, तू निकल ले। हम घर में चला जाते हैं। हाँ, चला जा। हाँ। केवड़िया बंद कर दे भैया। ना, हम देखत रहे करते करते। अरे, भरोसा ना यहाँ देखत रहत है। चला, ठीक है। आई देखावा बहिनी अपन देवरनिया। उधर देख ला। देख ले। आई देखी दुलहिन, उठाऊ तू, मुँहना खोला रच के दो गो, हाँ? का ले, कुछ ले दुलहिनिया बड़ी हंसत, का बात है? ऐसे नहीं है ये हो। ये पैसा वैसा? जा तू, बेटा पतोह कमाते न, केकर कमाई है? अरे बहिनी, तो ऐसे थोड़ा पतोह देखा जात है। अरे पुराने के बिटिया भाई ना। अरे लाख बिटिया हो जाए तो से का मतलब है? अच्छा बहिनी, जाए दे, जिन देखावा, जाए अपन समनिया लिहे आई। हाँ, जा लै के आ हाली। बड़को बोलाइल बहरे चला आवे, ना देखाई जिन देखावे। ये क्या जी, अब दुलहिन है ना आजकल। कहाँ थे माई? का हो गया? गए न का हो? अरे कह गए जाती कुछ आने ही है। अरे, आओ। अरे, इतना सामान ले आए हैं, के ढो के ले जाए। इसको दे। हाँ, हे तू सब हम यहाँ ले जाओ। हे भैया, सुना, पहिले सुना, हमार बतिया सुन ला। अइसन हवे, हमार बूढ़ा बहुत बीमार रहथिन, जाना? इहीम कुछ गहना गुरिया बा, ओकर ई विचार बा कि जब हम मरी और जा कुल बेटा पतोह बांट ले, तो हमरे बिटिया के लगा चला जाए। तो भैया बहुत भला करबा। अरे बुढ़िया पूछे आओ, चोरी से हाँ, करो। अरे हम चोरी करे गए, हम ना ले ले, ननद के लगे भेजी। अच्छा, मतलब ईमानदार सब हो। बिटिया माई पिराथिन ना। पहले हमार बात सुना। अरे दीदी। जब से हम सब आई हैं, तब से मटका मटका कहा तू, तेज तू गिर जात हो। अरे चक्कर आवत, देखत नाहीं हड्डी हड्डी देखात बा, एकदम चक्कर आवत बा। अरे, ऐसा करा, ले ले, ठीक है, ले दे दो। लेकिन भैया देखा, डगर में तू सभे जीने का घपला पी गया। आई एका अच्छे से लिहे जाओ बचाए, बहुत गहना बा एमा। चला हम एके लेके जाब, के का देब? हमरे ननदी के दे देबो। चला ठीक बा ना। ठीक बा। लेके जाब। हाँ, बूढ़ा से हम बता दे, बूढ़ा हमार बड़ी खुश हो जाई कि हमरे बिटिया के लगे वैसे तोहार हम सब ले जाए, काहे के एक जना और आ रहे हैं तोहर खानदान में रहन। अच्छा। नहीं आ जे काहे हमारे सामान को लियावत ना है। जे तोहरे घर वाले लियावत है ना, तो तोहार लेके जावे। ए भैया, बहिनी बिटिया जान के तू बात कर। आओ घी वो जा किलो घी दे दो मैं सबके। घी? ले जा, मैं बताई दे भैया, ये दे भाई, इसको रुपये दे, कुछ बात नहीं। ठीक बा, ले लो। हाँ, ला छोटका, तनी ध्यान दे रहू। चल ठीक बा। हाँ, तीनों जने सहेज देते हैं भैया। अब जा, अपना कुछ तैयारी कर फटाफट। हाँ, जात हई हम। हाँ, जा, जा। चलिए अम्मा। चल, चलो, चलो, हमार काम हो गया, सब बहुत खुश हो गए। भगवान करे तोहे सबके भला करें।